Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Arǧu asnut yiwen uzeggaɣ ad d-naki. Ad as-degdgeɣ. D asulaṛ Ḥmed Aberkan-agi. Lawi, d asulaṛ. Ur ẓriɣ même pas d acu mi qqaren asulaṛ. Ad tesweḍ ayen, ad tesweḍ ccrab, d asulaṛ. Ad tesweḍ lbira, d asulaṛ. Ẓriɣ wi ma ur yettesnaman. Ḥawan akk i tawaɣit akk. Azul fell-awen. Yessenǧaq i uleggen yettṛefṛif. Yessenǧaq i uleggen yettṛefṛif. Ɣas iṣaḥ iẓri, newwi-tt-id s nnif. Ɣas iṣaḥ iẓri, newwi-tt-id s nnif. Yalu, ay la la la, wakken d-issawlen. Yalu, ay la la la, d arraw-im. Ma yella wi iruḥen, d ḍher n wiyaḍ. Ma yella wi iruḥen, d ḍher n wiyaḍ. Ma yella wi mmuten, d ddekr n wiyaḍ. Ma yella wi mmuten, d ddekr n wiyaḍ. Yalu, ay la la la, wakken d-issawlen. Yalu, ay la la la, d arraw-im. Kker a taqbaylit, sbend lqedd-im. Ziɣ mačči d targit, iban-d yisem-im. Kker a taqbaylit, sbedd lqedd-im. Ziɣ mačči d targit, iban-d yisem-im. Yalu, ay la la la, wakken d-issawlen. Yalu, ay la la la, d arraw-im. Aha, xam iqewqawen. Donc, la robe kabyle, la robe kabyle d llebsa akkenni, zik-nni nekkini cfiɣ, llant la robe tlemsaniya, tella la robe constantinoise, tella la robe oranaise. Ad nexdem ciṭṭaḥ la jalousie bac ad ḍeqqrent lḥiǧab akkinna. Et moi je demande, je vais parler en français pour, je m'adresse aux Tlemceniennes. Elle est où votre robe ? Elle est très belle, votre robe. Votre robe, elle était achetée par des Kabyles, des femmes kabyles. Elle a été achetée par des femmes oranaises. Je parle aux Oranaises aussi. Il est où votre robe ? Je parle beaucoup plus aux Algéroises. Il est où votre robe ? Il est remplacé par le niqab, par le hijab. Mais c'est pas vrai. Les Algéroises, vous étiez belles avec votre robe. Hein ? Je parlerai aussi de la robe constantinoise. Quand je voyais les années 70, 70, 71, 72, 75, le malouf, avec Tahar, le Hajj Tahar Fergani, hein ? Vous chantez avec des luths, avec l'oud. Vous chantez avec l'oud, avec votre tenue, hein ? Les Tlemceniens aussi, ils font ça, avec la tenue tlemcenienne, avec la tenue constantinoise. Et il est où votre robe ? Faites comme les Kabyles. Gardez votre robe. Pourquoi la remplacer avec ce chiffon qui n'a aucun sens ? Les Tlemceniennes, ils sont belles avec leur robe. Les Oranaises, ils sont belles avec leur robe. Hein ? Les Djidjiliennes, ils sont belles avec leur robe. Les Constantinoises, ils sont belles avec leur robe. Les Kabyles, les femmes kabyles, ils sont belles avec leur robe. Allons-y, parlons. Ad nehḍer, ad d-nini tidet. Ad asent-id-nexdem ciṭṭaḥ n nneḥḥa, ad d-ffɣent ula d nutni s les robes, ad ḍeqqrent aǧelbab-agi. I lxaṭer-nwen, ha? Ad k-weṣṣiɣ a gma, susem. Eh oui. Ad k-weṣṣiɣ a gma, susem. Ad k-weṣṣiɣ a gma, ad k-weṣṣiɣ. Yedhu d ccɣel-ik, susem. Ad k-weṣṣiɣ a gma, ad k-weṣṣiɣ. Yedhu d ccɣel-ik, susem. Dihin lliɣ dagi wissen. Dagi lliɣ dihin wissen. Ɛni Ṛebbi ar nasirem, ɛni Ṛebbi ar nusirem. Teṭṭes. Ɛni Ṛebbi ar nusirem. A ziɣen siwa fellaḥ yakk d mmi-s, d win ttaṭṭafen imi-s. Yeɛya uḍar yugi tikli, ṛṛay iwqeḍ ḥlayas. Yeɛya uḍar yugi tikli, ya ṛṛay iwqeḍ ḥlayas. Iwumi tazzli wumi, iwumi tazzli wumi. Ay ul-iw lebɣi-k anef-as, ay ul-iw lebɣi-k anef-as, ay ul-iw lebɣi-k anef-as. Ayen ilhan nekk yugi-yi, yerǧiɣ-t acḥal d aseggas. Ayen ilhan nekk yugi-yi, yerǧiɣ-t acḥal d aseggas. I zzheṛ-iw yerwel fell-i, ar yir abrid kemmleɣ-as. A zzheṛ-iw yerwel fell-i, ar yir abrid kemmleɣ-as. Ar yir abrid kemmleɣ-as, ar yir abrid kemmleɣ-as. A zzheṛ-iw yerwel fell-i, ar yir abrid kemmleɣ-as. Ar yir abrid kemmleɣ-as. Taɛkumt af temẓi-w temɣi, ẓẓayet ur s-zmireɣ ara. Taɛkumt af temẓi-w temɣi, taɛkumt af tayet-iw temɣi, ẓẓayet ur s-zmireɣ ara. Ṭṭlam yeɣli-d yedli, leɛtab yeɣli-d ɣef tikli. Ṭṭlam anda ddiɣ yedda, ṭṭlam anda rriɣ yedda. Ttruɣ ula d nekkini, ttruɣ ula d nekkini, d imeṭṭi ur d-yettban ara. D imeṭṭi ur d-yettban ara. Yejreḥ wul-iw si nnhati, yejreḥ wul-iw si nnhati, d idammen ur d-nɣilen ara, d idammen ur d-nɣilen ara. Muqleɣ ɣer deffir, amek akken ɛeddan lesnin. Muqleɣ ɣer deffir, akken ɛeddan lesnin, ddunit tettseḥḥir, ḥlil n win ur d as-nessin. Ddunit tettseḥḥir, ḥlil n win ur d as-nessin. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu d temẓi-k. Ma tefkiḍ lebɣi i wul-ik, ḥṣu tweddreḍ temẓi-k. Mačči d Ṛebbi i d aɛdaw-ik. Tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik, tewwiḍ-d lhemm s ufus-ik. K-weṣṣiɣ ma d nekk meqqreɣ, ass-agi cabeɣ, cfiɣ i wayen iɛeddan. Abrid temẓi ssarameɣ, s ddnub ay sefḍeɣ, ɛerqen-iyi merra iberdan. K-weṣṣiɣ ma d nekk meqqreɣ, ass-agi cabeɣ, cfiɣ i wayen iɛeddan. Bdiɣ temẓi ssarameɣ, d ddnub ay sefḍeɣ, ɛerqen-iyi merra iberdan. Tedduɣ ar tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Tedduɣ ar tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Tedduɣ ar tesraft kecmeɣ, amek ara d-ffɣeɣ? Ifat akk wayen iɛeddan. Amzun d iḍsa yeḍsa, di targit ɣerqeɣ. Fell-i ur ibeddel zzman, fell-i ur ibeddel zzman. Mi d-ḍrant ttxemmimeɣ amek ara qableɣ. Mi d-ḍrant ttxemmimeɣ amek ara qableɣ. Am win yettejwen qeḍran, am win yettejwen qeḍran. Qqareɣ-as di zzher i tuɣeɣ, wissen ahat selbeɣ, send ɣef yiri lemḥan. Qqareɣ-as di zzher i tuɣeɣ, wissen ahat selbeɣ, send ɣef yiri lemḥan. Axxam iqewqawen. Ilha ccɣel-agi. Ah, voilà. Allez, lxaṭer-nwen ass-agi, ciṭuḥ kan i yelhan. Tanemmirt, aḥuddu ḥunu fell-awen irkelli. Donc, akken i d-nniɣ, kul awal ilaq ad yili yesɛa lmeɛna-s. Nekkni aql-aɣ nettnaɣ ɣef tqendurt n Leqbayel, parce que nekkni d Iqbayliyen, tamurt-nneɣ d taqbaylit, ma ad d-nniɣ tamurt, notre pays est la Kabylie. Llan wigad nniḍen, ḍeggren kullec. Nekkini ad wen-d-iniɣ, cfiɣ am ass-a, par exemple, aɛǧar, ayen i ten-xeddment akk tlawin d acebḥan, c'est turc waqila i d-qqaren, ur ẓriɣ ara. Xeddment-t akk les Algéroises. Umbeɛd di tmeɣriwin sɛant les Algéroises-agi une tenue spéciale, d asdegdeg, d afellaq. Ttban-d akk d timelḥanin. Ass-agi xeddment akk iqiḍunen, les sacs poubelles, ur ẓriɣ ara ayen ḍeggrent ccɣel-nni. Moi, j'appelle toutes les femmes algéroises de reprendre leur robe traditionnelle algéroise. Aussi, je demande aux femmes constantinoises de faire la même chose. Je demande aux femmes tlemcéniennes, Tala Yemsen, din i yemmut Ziri, ur teẓrim ara. Ah, tiḥdayin n Médéa aussi, Médéa, Zerman aussi d-ixelqen, d Buluɣin, d Bur Saɛid, d Buluɣin, parce que ilaq ad teẓrem Lemdeyya, mačči d iɛerbuben, mačči d iǧellaben. Ah, ad nuɣal ɣer Qsenṭina, teẓram Masinisa din i yemḍel, di Antakit, ilaq ad tuɣalemt. Ad uɣaleɣ ɣer wanda i nɣan Dihiya, taḥrurt, anda tesɛa lpali, ad tekksemt lḥiǧab, ad telsemt akken tettlusu Dihiya. Tanemmirt. Aḥuddu ḥunu fell-awen. Bravo i kunwi. Aql-aɣ da alamma nemmut. Vive la République kabyle. Vive la démocratie. Vive tamurt-nneɣ. Vive yemma-tneɣ. Vive laṣel-nneɣ. Vive laṣel-nneɣ. Nekkni d Iqbayliyen, mačči d iɛerbuben. Jamais de la vie nili d iɛerbuben. Ay inselmen, ay inselmen, vous ne valez rien devant nous. Teswim ara, ur ɣ-tettekksem ara. Jamais ɣ-tekksem. Jamais ɣ-tekksem timeslayt-agi d-ttmeslayeɣ akka s teqbaylit. Jamais ɣ-tt-tekksem. Awit-d Muḥemmed, awit-d winnat Ben Xeldun, awit-d amek i s-teqqarem, Ibrahim Lxalil, Ɛumar Ben Lxeṭṭab, akk akk inahni-nwen, ṣṣuḥabat-nni-nwen, ils peuvent rien faire. S iḥeckulen-nwen, s ṛṛuqya-nwen, nekkni toujours d Iqbayliyen, ad nemmet d Iqbayliyen, ad nemmet d Imaziɣen. Ur ḥwaǧeɣ ara kan ad txedmeḍ inna ilahi raǧiɛun, ki luleɣ-d d aqbayli, ad mmteɣ d aqbayli, ad mmteɣ s ddinat akk. Ddin les Juifs, ddin les Italiens, ddin les Espagnols, ddin les Français, ddin n Ṛebbi, ur ttmateɣ ara s ddin n Waɛraben. Ça va ? Ur ttmateɣ ara s ddin-nwen, a sidi. Aw! C'est bon, yekfa lfilm, a sidi. Bɣut neɛqimt. Bye bye.